Siezhü shierei puotei kevi hau ngu lakelie la Kepenuopfü thezie ya we, mu keze di Niepuu die kepu kevo peteko nu puo bu uko kepethau chü, mu puo ruopfü nunu puo bu uko khruohipie puo die siliekevi süsü chüshü thienyü. A khunhie puo a tho mhakro puo le ba di, a kedipuo la Khristamia chü ba mu ha ikecü puo a tho a ketso. Di a tho sü le ba di, ede a Khristamia kemo puo chükecü chü si tuo lho mecie, tsikecü puo le vor. Khristamia chükecü ca puo nu, u rüphi, u nou mvü thor, u nei thor. Mu nanyü kekreiko chüketuo süsü puo kere kekra bakecü süsü rei le vor. Di a tho a le ba di Khristamia chükelie ha ki thede puorei puo theja shi. Mu Khristamia kemo kelhou puo lhou dojüta shierei sü chütuolie mota mecie kecü puo le di, tia tie puo u tho lepie u dzüker chü derei puo cau sü ze kekhe bakecü. Kepenuopfü puo u khruohi tuoyakezha, puo tho vor u pfhü vorkecü Kepenuopfü, sikecü puo ze kekhe motuo ro, u kitsatie nunu thetho chü di chütuo shierei sü chü si tuolie lho mecie mu chütuolie lho mecie kecü süsü le vor. Billy Graham die puo se di kezashünyü mu Billy Graham-e pukecü Christmas u keneitho mu mha kethothokecü puo u nei sekecü tei puo we, kekreilamonyü Bethlehem nu peri bu mhatsüyakezha khuyo puo nunu kekhrie Kepenuopfü mu kijü jüketa, kijü sünie sü teshü vor di keseshükecü, chüshükecü la. Peri khuyo puo nunu mha kezha sünie sü, hanie ha teshü vor di kesashükecü. Mu peri khu süyo nunu lhou vorkecü süwe, u bu nu kelhou kesa puo se di lhoutaketuo pie u pethakeshü zo monyü, u bu la vor di u chükeshü, u Creator-u sü ze di kepero laliekevi chüshüwe isi. Süla nunu Christmas ha Ukepenuopfü puo nou pie u tsüshükecü, u rülilekecü, mu u khrie u ngumezhie mu u gei puo neiyakezha. Christmas means that God is interested in the affairs of people, you see. Tsiezhü keze di uko kethodie phrükeshü nunu mhacha kropuo süsü kepushünyü, Isaia 57:14 nunu 21, Bible se kebamia hauha nu lhapie balie rei vi. Siro hamhie di putuo isi, thukecü nu sidi thushü süla sünu, supuo bu putuo shikecü thezau chieshü mo. Morei hamhie di putuo isikeshü zo moliro themiau supuo te shikecü sü silie mo hanunu. Derei kedipuo pushü shi, dieu zokecü we mecü mecie di pukeshü süsü ngulietuo, mu kimhie di kedipuo pushü ga. Liro, chüshülie, chüshülie, chau keselie, themiako cha nunu chakha pete biewalie. Mha kesa puo chütuo kecü rhiu ngu bate, mu süla chakha keba pete süko sü chüwatalie nu kecü süsü pushü. Ketholeshü kesa nu parliro Mark thuthe 1 khuso 3 nu die hauha pie vor di kekhe bakecü. Niepuu vorketuo cha sü keseshüliecie, cha sü chü kemezhüshülie nu kecü, die süsü vor di hauha ze kekhe ba. U kevüwaliekevi, morei chakha chüwaliekevi süko sü chü phrewalie, isi di mha kesa puo vorta zhükecü süsü pu. Chakha kikemhie kecü kro puo shi, obstruction. Chakha kikemhie kecü kro puo ba shikecü, puo rhiu puo silieketuo lanunu Ezekiel thuthe 7, khuso 19, süki ha phrüshütuo, 19. Ukoe raka chü kelhoupie chau nu shüwatuo. Uko suna mesa motatuo. Jihovae teisozha nhie uko raka chü mu suna uko kelalie motatuo. Uko süu se di uko kemerü kelho morei u va ketsu chülie lho. Kekreilamonyü süu uko kesuo kechü phi kemesü puota zo kecü la isi. Suna vieko, kishükinyi vieko, phrükeshü, pukeshü süko ha thephi kemesü chü bakecü sünu sü ngulie. Ezekiel 14 khuso 4 nu rei haidi ngu lashü. Süla uko ki pushülie, sidi uko ki, Niepuu Jihovae puya, Israel kiu nu themia kehoupuorei puo melou nunu puo terhuo rhiko tupfüketuomia, tsiu puo mhodzü nu kephouma thephi kemesü tsiu khapie kezhümia. Siezekesiu ki vor ro, a Jihova, terhuo rhi kekra se di kevorko die kelashütuo. Hau nu ngukelie, thuthe 14 nu liro, terhuo rhi ha pie se di thephi kemesü chütakecü, Thephie kemesü chü batakecü, süko sü pushü. Sükoe chakha chü batakezha. Süla kishükinyi rei lievi morei mha Kepenuopfü sünu baketa terhuo rhi süko ha chakha chü batayakezha. U bu kelakelie ngulieketuo sü chakha chü batayakezha. Süko sü chüwalie nukecü die süu sü pushü. Rükrie mu zha di telhe kechachie bayakecü, kemesa pie puo za kechüe puya, ae thechü kerükrie mu kemesa nu baya, isi. Uko khuso kere pengou nu la vor di Isaia nu phrüthate. Isaia thuthe mepfü, hie pengou thenie khuso kere pengou nu. Mha kesa puo vortakecü, mu Ukepenuopfü sü chüshütakecü die sü pu ba, derei we kedipuo di puo die sü pelelie vituo ga, iliro, kekreilamonyü puoe kerükrietho nu bayakezha sü, sükecü la. Puoe zha mu rükrie isi. Mu süla puo pukeshü die süko sü we pelelie vi, pelelie sükecü die pu ba puo. Mu puoe rükrie mu zha, mu kerükrie kemesa chüko ki bayakezha süsü ngulie. Thechü kerükrietho kemesako nu bayakezha. Derei uko hanu Khristamia la mu Khristamia Kepenuopfü, Bible nu Kepenuopfüu we kerükrietho gei ba zo, kemesatho chü gei ba zo derei uko khuso kere pengou pekhro za tsatie mehoshü liro, u nou mezhie mu u nou rünuokecümia rei sa ze baya shie, süsü kekrei. Nanyü kekreiko ki sü kekrei ba. Ukepenuopfü vor di kerünuomia, u nou kerünuomia, mu u nou kemezhie kebako ze bayakecü. Nanyü kekrei puo nu rei hade mecü di ngukelie süsü ba mo. Uwe nanyü pete khre rei, Kepenuopfü kerükrie puo bakecü süsü pele phreya zo. Derei süe tsur di nu se di u ze bakecü, u khruohi bayakezha süsü liro, mhakipuorei Ketholeshüu nu Kepenuopfüu de ngu pevi mo. Hanu u nou mezhiekecü die hauha liro, kephouma bu nunu u krapfütuo ketamia, kephouma bu u pie chüketuo ketamia, morei lhou kemezhietuo ketamia, süko sü pu ba. Mu u nou kerünuomia ikecü liro, u nou protuo ketamia, u melou pro ketamia, khrielie moketa la, morei khrielie mo puo sie puo di nu se di kijü mezhieko bu u krapfütuota kecüko, u nou protuo keta süko sü, u melou protuo keta süko sü pu ba. U tho tha nu leshü liro, mha keretho sü hanie ha rei nhie. Kephouma bu u krapfütuo kecü, sidi tuo sielie lhotuo kecü, morei kijü nu lhou khrielie mokecü, thepie kekreikecüko bu u krapfü di tuo sielie lhotuo kecü sünu, Ukepenuopfü vor di süko rei ze bayakezha dielie süsü kithede rei u nei ga. Khuso kere sorou nu, mu kere thetha puo dojü ki mehoshü liro, Ukepenuopfü kedipuo la, Israelmiako, morei puo themiako, süsü gei puo nei mota ga kecü süsü ngulietuo. Derei puo kekhrie ngukemezhie kithede puorei la shikecü süsü rei, kere sorou nu kere thetha puo do cü nu phrüvolio süsü ngulie. A kechachie keperhie zo tuolie lho isi. Keperhiekecü die hauha, die kemesi se puo kecü süsü ngushü. Hauha liro keperhiekecü Ibrimia die rhiu nu liro, n mezhü pie vor di avo hoho chietuo ikecü. Vo di dienyaki nu, no rei n mezhü se vorlie, a rei a mezhü se vortuo di keputuo, hoho chiekecü die sü. Mu Kepenuopfü puoe kechachie, keperhiekecü, a rei n perhietuo, no vor di n mezhü se vor di kepushülie, legal fashion nunu kepukecü die puo. Mu Kepenuopfü puo themiako, Israelmiako, ka no mezhü kedipuo ba ga, vor di kepushü ga, ikecü, sü pieuko chiekecü. Mu derei pieuko chiekecü puoe sü chüsalie lhote shie. A kechachie keperhie zotuolie lho ikecüe puo emphasis süsü nu ba. Uko ze keperhie tuota kecü sie sü puotei pete nu keperhie tuolie vi. Uko ze di keperhie tuota kecü sie. Uko puo nei kemo puo chüshü, kephouma puo chüshü mu puoe phir di sü mese chüshüta kecü sie. Teisonhie uko perhie balie vi zokecü. U tho kelhou nu rei sü ngu ba. Teisonhie u kele rhulata kecü, mia ngumecüta kecü, u kele puotou mo mesa mota kecü hakoha u gei vor situoya. Mu Kepenuopfü sikecü puo mese chü situota liro, teisonhie u mese chütuoketuo. U tho u thau nu rei süsü ngulie ba. Derei Kepenuopfü u ngu ba zo, si ba zo. Derei a tsisa lhote. Idi puo kekhrie kezhau, puo ngukemezhieu bu rüluo u gei vorkecü süsü ngushüwe. Puoe puo nei motakecü süsü pu. Uko mha kemehou, khuso 17 nu, 16 nu rei ba, morei a nei mo si zotuolie lho. 17 nu liro, uko mha kemehou kejou la a nei mota. Ukepenuopfü puo nei motakecü sü, puo nei mo ketho tuotakecü sü, puo nou tu zokecü. Puo nei kemo pfü khu zokecü, sü die süsü se. Derei a uko ze keperhie rei salie lhote. A nei mo se keba sü rei chü salie lhote, isi. Kedipuo la Kepenuopfü puo nei mota ga? Kedipuo la Kepenuopfü puo nei mota ga? Uko mha kemehou kejou la isi. Mha mehoukecü. Ketholeshü nu, mu bau zo shierei Ketholeshü Keweu nu, kephouma kekreikecüko, puorhi kekreikecüko pu vorkecü nu, mha mehoukecü greed, morei covetousness, hauha pu se, mu hauha ngumecü sekecü, Kepenuopfü hau ngumecü sekecü sü ngu lalielie isi. Hanu rei mha mehoukecü die sü meho vo liro, mha kemehou bu u tsü kesü chüta di, mha kekrei le salie motakecü, süla nu hau ngu bituo, puotho kekrü zo shierei hau zotuo idi pepilietakecü. Mu süla Kepenuopfü uko mha kemehou nu thorta zokecü, keyie thorta zokecü, sünunu puo nei motakecü puoe süsü pu. Die, Ibrimia die nu betsa ikecü puo pie vor di mha kemehou cü nu se mu thakie kro puo nunu lelie rüko tuo nhiekecü süsü rei le ba. Mia puoe puo chü phoumengu la nunu mha puo mia puo gei süsü puo chü phoumengu puotho puo dze vi le di nu, puotho puo chü phoumengu süsü le rübi le di, mia bie kethengakecü sü mha puorei sü tsatie mia rüli le mota di, puotho si zo shierei situo idi mia bie kethengakecü rape süsü betsa die sünunu thakie puo. Morei u zho suo pie se di mia rei mia mezhü ba zotuo, derei süko pie mha puo mota di nu se di u khubu zo di, u nuyie se di mha mia tsie mia vütakecü süsü rei betsa. Morei u kijü, u lie, u phe süsü chü pezhalie nyü di boundary cieko ba zo shierei, therie cieko ba zo shierei, süko pie mha puo mo di mia kemvü chü zo di mia gietakecü süsü rei betsa. Morei kejü ketsopfümiako, kethachümiako pese tse di nu se di uko mhoci di uko nuo votakecü sü rei betsa. Themia suota liro, suopie hi thede votayakezha süsü rei ngushü. A ha lekeba teiki uko thie u phe kerügo la nu lievi therie cie se, khrietho la nunu kecie se, dietsi diekhokelie la nunu uko cie seko se di luki haki süsü. Tinie ki la kemo thie, kekho keva lhowekecü die sü rei se di mha hako chü ba. Derei themia suotakecü sie, mu kemehou thorketa sie, hakoha thalietuo mo shi. Uko thie khrietho cie sekeba hakoha thatsolietuo mo shi. Uko thie dietsi diekholie di nu se di, kecie se pie keba hakoha thatsolietuo mo shi. Kemehou lerketa sie, kejo kemezhü sü le sa mota di, a thuo a la puotho si zotuo, idi nu se pete pfhü rhe votakecü, perhe votakecü, sikecü nunu ngulie. Ukepenuopfü a nieko mehokeshü teiki nieko site le, süla a nei mote ho, nieko kiethorketa la a nei mote ho, isi. Mu uko kekrütuoketa sünu rüreilie mo mo ga, a uko vüshü, isi. A uko vüshü, uko pethalietuo nhie di uko vüshü, a zie kevielie di a nei mota. Ukepenuopfü mesa süla nunu kerhu kejokecü sünu tuokecü mia puoe sü meho tsolie motayakezha. Uko süsü si. Thakie puo le rüthokecü sü, Jisu bu kijü kephoumau pfü di nu se di krus ki zhakezha teiki puo Puo unie rei vo kemeholie moketa, puo rüreiketa tei puo nyi. Kedipuo la ga, kekreilamonyü kephouma, puo nuou Jisu Khrista kephouma süko sü, kijü kephoumau pfülie di krus ki zhakezha teiki, Kepenuopfü mesakecü Kepenuopfü puo kecü la, puo rei vo di sü meholie kenjü di rüreiketa süsü ngu, puo nuou bu a Puo, a Puo, no kidi a khata ga? A Kepenuopfü, Kepenuopfü, no kidi a khata ga? Isikecü, kekreitakecü, kekhashükecü tei puo ze kese. Ukepenuopfü kephouma süsü ngukecü teiki rüreitaya. Kekreilamonyü puoe mesa puo zho mo, mu puo zho kemo sünunu puo rüreitaya. Puo themiako suopie vo di kemehou bu hai zo voketa teiu nu puo a salie kenjüte isi di, a uko vüshü, uko pethashüta di uko vüshü, derei uko vorlie mote. Süla nunu a zie kevielie, a rüreite isi. Derei sünu kedipuo mhie ga, derei ukoe uthuo u chau nu tsie sie vota. Mhalelietuo nhie idi uko khashü, uko vüshü. A uko rüreilie di uko meho, rüreita uko kinunu uko kedipuo mhietuo shi di, mecielietuo nhie, lelietuo nhie di sishü, derei uko tsie sie miemie vota shi. Tsie sie miemie votakecü süsü ngushü. Themia ha puotho puo geinunu vilietuo kecü, mezhü balietuo kecü süsü lelie rese chülie kenjü. Kekreilamonyü uko kephouma rhiu uko gei bakecü la, kephouma nature-u puo zho-u uko gei bakecü la. Süla uthuo u se pekrashü mu, jokra u se pekrashü mu, uthuo u kelhou se pekrashü mu, suokra suokra ikevo zo. Capimiako leshü uko süsü phrüvo liro, mhapuo ngu pekra sekecü liro, Capimiako teiki themiako kedipuo mhie ga uko kelhou zho. Uthuo u mhodzü nu, morei uthuo u mhi ki vikecüu chüshü shie. Uthuo u mhi ki puotou kecüu sü chüshü. Mu sünu Kepenuopfü penuoko le me mo. Uthuo u mhi ki mezhü kecüu chüshü mu Kepenuopfü ze kepetse miemie vota kecü süsü Capimiako leshü nu sü ngu lalielie isi. Hanu rei sümhie di, Ukepenuopfü puo zie keviekelie teiu nu, ukoe rürei puo pfhükelieu monyü uthuo u chau nu, tsie sie miemie vota, isite. Süla hanu mehoshü liro, themia hakoha Kepenuopfü kekhrieu sü, mhakipuorei rüdielie njü keta tha puo nu bate. Kemehou nu rei suo vo suo salie njü kecü sü Kepenuopfü nei kemo chütsiwakecü kelhou puo nu tuo. Kepenuopfü puo zie kevielie, isi di uko meho ba. Derei mhalelieketuo, mecielieketuo sü uko gei ba moketa rhiu ngu di, uko verse kere thetha nu par tse. A uko zhoko ngushü, derei a uko chükeshürhoshütuo, isi. A uko zhoko ngushü, uko cierei mecielie mo, cierei a ze kepetse miemie tuo zo, derei a uko ze keperhie si balie lhote. A uko chükeshürhoshüwatuo, isi. Hauha Khristamia kepeleu nu hauha kreikecü süsü uko lelashü khe. Kepenuopfü puo uko pfhü vorkecü, Kepenuopfü puo vor di uko chükeshürhoshütakecü süsü hauha we. Puo uko chükeshürhoshüwatuo shie. Mu Ketholeshü nu chükeshürhoshütuo kecü die sü liro, u kejo vashü, mu u ze la di vor di puo kekhrieu nu vorkelie süsü keshürho süsü pupu isi. Mu Kepenuopfü süsü chü lashüwatuo kecü süsü pushü. Uko chükeshürhokeshü zo monyü, uko cha rei thatuo shie, puo themiako cha thatuo shie, a uko cha thatuo, mu thenou kelopie uko tsü lashütuo. Uko bu uko nei uko nu mvü di lhoutuo ikecü sü rei sapie uko tsüshü. Khuso kere thepfü mu mepfü, kere thethau nu thela yo sapie pekhrozatie bashütuo mu sünu a tie siu chüpie krayakezhako tsüshütuo. Nuneu bu kepecie nu mu kepenuo nu rei baliecie, Jihovae siya. Ukepenuopfü mha kesa puo chüshütakecü sü themia suo seta zo, derei a thuo a kitsatie nu initiative pie di a thuo a geinunu sü chüshüwatatuo ikecü sü par. Mu sidi uko tie siu kenei zie, ketshe zie, ketshe tie sü chüpie uko tsüshütuo isi. Mu Kepenuopfü mha puo chükecü sü kesa tuo puo chüshüshü isiya, dieu liro sü ze kekhie ba. Tei mu kijü chükeshü dieu ze kekhie ba. Mhapuorei tuo mokecü nunu mha kesa tuo puo chü parshükecü. Sükemhie di puo puo themiako gei chü lashüketuo, mha kesa tuo puo chü lashüketuo süsü rei pushü. Uko bu puo tshe puo thezie, uko tie si sü kenei, mu kethezie tie süsü mha kesa tuo puo chüshütuokecü. Jisu Khrista geinunu mia puo chü la kesakeshü sü pie se di mha kesa puo isi new creation, recreation. Chü la kesakelie sü mha kesa tuo puo parkecü, mu süsü hauha nu ze keperokecü, kekhie bakecü süsü rei lelie vi. Ukepenuopfü mha puo chüshü liro, sü ze di nuneu, Christmas teiu nu uko vitho kedi nu nuneu, peace, shalom süsü kepu phi Ya mu kepu sa vo mecie. Ukepenuopfü mha puo chükeshü süsü ze kekhie meyakezhau liro nuneu, puo peace-u, puo shalom-u. Puo mha puo chükeshü, puo result-u, puo end product-u we sü liro peace, shalom. Mu puo nuneu ze kekhieyakezha sü liro miathokecü righteousness mu ketho truth. A cie va vor di die hakoha lela kekhie ba mu, lela kesa ba mu, miathokecü mu ketho hanie ha nu tuokecümia u nou rütuoya, peace. Derei kelhiekecümia isi, morei kerüzhümia la we nune jü ho isi, miatho mokecü kelhou puo nu, ketijü kelhou puo nu lhoutuo liro nune balie kenjü zo. Sünie kekhie mote. Süla die hau nu rei uko sünu uko nou zhü baya mokecü mu kerüli jükecü süsü pu. Uko thoko ketso shü morosuokecü puo liro, u nou rü di lhounyü liro, Ukepenuopfü nuneu bu u nou ba di lhounyü liro, ketho nu bakecü mu miatho bakecü. Hanie ha sa mo di nu se di nune ketho nu balietuo kecü lelie mo. Kerilamonyü, Ukepenuopfü zhou ze kekhie ba liro, nuneu ze kekhie ba. Kolosiko se kere pengou nu, Khrista nuneu bu nieko nu diliecie, nieko nu kekhaliecie ikecü die puo ba. Kekhalie nu kecü rule ikecü hauha dieu liro uko umpire, rüzhü nu umpire, uko referee puo baya. Mu Khrista nuneu we uko la nunu umpire-u shie, referee-u shie. Puoca, puotou kemo puo nu vota liro süe referee khushü liro sü mote ikecü te. Ukepenuopfü medou silieketuo. Mu Kepenuopfü medou nu bakecü nuneu ze kekhietuo. U nu rü di batuo. Mha kere ze kese lhote ikecü mo sü puoca krei. Derei Kepenuopfü nuneu we, Ukepenuopfü medou ze kekhieyakezha la, süsü. We puotou kemo, morei, puo nu votata liro süe, nuneu, puo nuneu we, süsü, u kekha bayakezha la. Sü referee khushü di co, tsünu vo suotuote ho, tsi mote ho, ikecü sü u chatha lashü di, u khruohipie, u bu puo nuneu nu la balieyakezha, die rhei nu liro si. Mu nune hauha liro puo shalom, u kengu nu zo shierei krokelie, chü phutsatie zo shierei vishürho bakecü, u keleko rei mecü bakecü, mu sidi peteu puotou bakecü dieu liro sisi. Mu Jisu Khrista ze kemia sikelie nu, hauha vortayakezha, miali kelhou nu zo shierei, morei sümho zo shierei, kengu nu zo shierei, hauha rei ze kekhieya zokecü süsü rei rükra kesa bawe. Mu nune hauha liro, kepetse nu ketuoko, sü uko te, Juda kemoko te, kepenuo nu ketuoko shierei, kepetse nu ketuoko ki rei vortuo shiekecü süsü rei pushü. Uko Christmas tei hau nu, Ukepenuopfü, rükrie phikecü nu ba, zha phi rükrie phi, puoe sünu balie vi zo, mu sünu batuotalie vi zo shierei, puoe tsur di nu se di kerünuo nu, u nou kemezhie keba, no mu a ikecü, u kera keba, kijü gei lhoukhrielie moketa la, morei u kephoumako la nu, u nou kehou kero chükeba süko pfhü vorkecü, süko meho vorkecü, teiu we mu uko sünunu, puo zelie morosuokecü, puo pevie pie u vie chülie morosuokecü süsü rei, leshükhie. Billy Graham die pu kemhie di, Christmas se Ukepenuopfü puo nou pie se di themia tsüshükecü. Uko gei puo interest bakecü la puoe vorkecü süsü ngulie. Hauha, nanyü kekreiko nu zo shierei, Kepenuopfü puoe vor di themia khruohiyakezha süsü tuo zo. Hindumia kepele nu, Hindu gods, Hindu kepele nu zo shierei, kijü nu mha bu bita, morei nhanyata liro, uko kepele nu liro, uko rhoko, uko rhowe tsur di kijü nu mha nhanyakeba süko sü chü kemezhü lashüya shie. Süko sü bie pie puo order nu chaos, bu biketa, süko sü chü kemezhü lashüwa di lavo puo keba nu bataya shie. Ba di nu se di meho bakecü mo di lavotayakezha die süsü ba. A teicie 1989 cie Pune nu ke di theology phrüsedete. Mu Pune nu liro Osho Rajneesh sü ashram baya. Uko Osho sü si ba nhie, Rajneesh. Puo 1989 cie ke, puo January 1990, January zha 19 nhie siata. De a kiekecü mu puo seu mhapuorei kekhie mo süla le pesuota morei vio. Puo sie mu cie uko Osho, süko uko website meho vo liro, hauha tseki zokecü uko pu mo, puo sieketa süsü kepu phi. Derei themia hauha dze uko keno nunu le medo vote themia hauha, sidi puo dze tsie puketau liro, never born, penuo mo shie, never died, sierei mo shie. Only visited this planet Earth between December 11, 1931 and January 19, 1990 isi. Themia hauha penuo rei mo, sia rei ta mo. Derei kijüu nu rüve vorshü. Puo rüveu liro December zha 11 nhie 1931 nhie sedelie di, puo rüveu, kijü rüveu liro January zha 19, 1990 nu tsitakecü süsü. Uko keno tsatie sü pu parta. Kekreilamonyü, uko Osho Rajneesh hau rüsuo zo batakecü la. Mu Ukepenuopfü puo siatalie vi me? Uko sü pevie nyü mokecü la nunu, hauha Kepenuopfü puo, puoe Kepenuopfü derei Rajneesh chü di nu se di kijü nu rüve vorshüwe, planet Earth hanu rüve vorshüwe isi. Zakaria, uko njü rei Zakaria dze pu dashü, Ketholeshü Kesa nu, Luke chapter 1 nu. Zakaria Elizabeth unie nuo puo ngulietuo kecü pukeshü teiki puo sü pele mota. Gabriel-e, o no pele moketa sie n bu die pu lhote isi di, puo bu, puo me süsü puo bu die pulie mota. Derei keno puo nuo Johan zekelie sie, puo za thopie Johan chütuo ho isi, themia kekreiko liro puo za kekrei thoshütuo nhie ikecü sü le ba, derei puo kimiapfü Elizabeth liro molie, puo za pie Johan chütuolie isi. Derei sü pie puo ketsokeshü teiki puorei u puo za pie Johan chütuo ikecü sü uko ki pushü, mu süsie puo tie süsü khrüla par di puo die pukecü nu, Kepenuopfü bu, Israelmia Kepenuopfü bu, thetse therhu pfükelieu chücie, theja pfükelieu chücie, isi. Kekreilamonyü puoe puo themiako ki vorkecü, puo themiako visit chükeshü la, mu sidi uko rhakeshü la, isi. English translation kekra gei sü because he has visited, rüve vorshükecü süsü pu. Mu puo Kepenuopfü tsekecü nu die süsü par. Rüvekecü, vor di uko mehokecü, puoe puo themiako ki rüve vor di uko vaphishükecü süsü ngulie. Kedipuo la die hau se shi morei rüve kevor, uko visit chü kevor hauha nu pu shi, kekreilamonyü, teicie kekra, Judamia nuoko ha Messiah-u bu vor thienyü, sü bu rüve vor di uko vaphishü thienyü kecü kemengu süsü tuo. Teicie thekriekecü sü uko mengutuote. Derei Kepenuopfü uko Messiah-u süsü uko ki vor mokecü puotei telheta. Prophecy, die kepu kesa rei par mota, puotei kekra bau zo shierei intertestamental, Ketholeshü Kesau, Kewe mu Kesau donu, sü prophecy die kesa rei tuo moketa puotei kecha. Mu süla mengutuokecü süsü, Kepenuopfü kepelemia, khrüprimiako süsü mengu kethotuokecü, puo bu vor thienyü, puo bu rüve vor thienyü, puo bu vor di uko mehoshü thienyü kecü süsü tuo. Derei puo ngu mota, mu vorketuo rhiu rei sü rei si mota. Süsie vor di Rommia bu u kekhasalie. Idi nu se di politics tatie zo shierei, Messiah-u bu vor di uko shüphrishü thienyü kecü kemengu süsü rei tuo. Luk thuthe 2, khuso 25 nu, haki ha hidi thupie ba. Süki mia puoe puo za Simeon üdi Jerusalem nu baya. Siro themia sü miatho tsiu pecü di, Israelmia nu thu peluoshüketuou merü tuoya mu Kemesa Ruopfü puo gei tuo. Simeon hauha liro Kemesa Ruopfü puo gei tuo, mu puorei puo nu nu mengutuokecü, ei Messiah-u bu, Kepenuopfü themiau bu, rüve vor di uko nu thu peluoshü thienyü kecü merü tuoya shi. Chapter sünu puo sieki parte, khuso 36 nu, Luke 2:36. A cüki ha puo khro za kiko phrü, cünunu sede di puo khro kiko phrükeshütuo. Süki siedze kesipfü puo ba, puo za Ana. Hapfü Asher yiemia Fanuel nuopfü, puo cie 7 rübei puo nupfu ze lhou, mu puo phichü phi bata. Puo samipfü puo mu cie 84 ta. Hapfü mhakipuorei rüsuokiu cietaya chie mo, sidi puo theva rei khinhie rei, Ukepenuopfü rüsuo di mevo mu cha baya. Puo mengu kedipuo ga, thenu hapfü mengu kedipuo ga, khuso 38 nu. Sütei tuoki thenupfü, thenu süpfü vor di Ukepenuopfü tseta, mu u nuoyo dze pie Jerusalem rhashüketuo pfhe keba peteki pushü. Rüve vortuo nhie, Kepenuopfü vortuo nhie di nu pfhe bakecü, hapfü ha rei puo teitso chü di pfhe keba süsü ngulie. Ukepenuopfü, uko rükrie, kerükrie gei kemesa chü, kerükrietho gei tuoyakezha süsü rüve vorkecü, puo rüveu we Christmas teiu nu rüve vorkecü süsü uko ngu pevitholie we. Rükrie derei vor di kerünuo nu voryakezha. Mu Osho Rajneesh no kemhie di rüve vor di latakecü mo di, uko Kepenuopfü we vor di rüve vorkecü, uko pfhü vorkecü, sü zo monyü uko Emmanuel rei chüsate. Kepenuopfü uko ze bate, kithede puorei u nou mvü shi. Kepenuopfü vor di nu se di u ze batakecü, uko ya kevithomiatakecü süsü lekhe. N ruopfü kelhou thau kedipuo tha nu ba shi, uko cie zü vor di haki hakebako. Puotho kehoupuo tha nu ba zo shierei, kephouma bu u krapfütuokecü kelhou nu tuo zo shierei. Morei u nou rülie kenjükecü, lhou khrielie mokecü la, mhapuo sie mhapuo la di süko sü bu u mezhie chü di nu se di tuo silie lho tuo zo shierei. Ukepenuopfü kerükrie gei bayakezha süe vorte we, mu vor di uko nou chü perhei lashü, uko nou chü kethepfu lashütuo di vorte we. Mu süla nunu uko puo ze kekhielie si morosuokecü, Jisu Khrista pelelie, puo pie u kelakelieu, puo pie u Niepuu chükelie, sügei sünunu puo kekhrieu nu u ya keneimia chülie, mu puo nuneu rei süsü ze di kekhie volieyakezha kemhie di. Uko rei Christmas tei hau hanu mha le lakesashü, u ruopfümiau chü perhei lakelie süsü chü thienyü. Mu a khinhie puo sede chükeshü sü, a Khristamia kemo kelhou puo lhoutuokecü sü lhoulie si lho mecie, ikecü sü kedipuo la ga. Kepenuopfü puoe a pfhü vor motuo liro, a mhasi nunu Kepenuopfü pfhülieketuo a sü mhakipuorei chülie kenjü. A kinyi nunu Kepenuopfü nei chülieketuo süsü rei chülie kenjü. Morei u keko meca mekhro di nu se di Kepenuopfü pfhülieketuo, Kepenuopfü nei kralieketuo sü a gei tuo mo. Te Kepenuopfü puo a pfhü vorkecü sü, a chülie lho di nu se di, a ngu di, a si di a pfhü vorkecü sü, kithede puorei a rüli leshü shi, kithede puorei a ya vi shi. Kepenuopfü uko pfhü vorkecü, uko die süsü rükra lakesashü khe, di miapuorei puo meliewa hie khe. Ukepenuopfü pfhü vorkecü, Khristamia kepele nu hauha die rünyü vithokecü, u keneithou, u nou kemethou, haikecü puo motuo liro, uko thie Khrista kepele hauha puo u pfhü vorkecü hau pelelie motuo liro, di u thuo u geinunu chü mu lie di krazhü liro, kikecü kelhou puo nu batuo shi. Mu mhakipuorei sü u thuo u geinunu chülieketuo ba mokecü la, thie Kepenuopfü uko pfhü vorkecü hauha uko ya kevithomia we, puo uko, puo nou pie uko tsüshü bakecü, puo uko khrie bakecü, uko dzevi medo bakecü süsü we. Miapuorei dielie hauha meliewa hiecie, mu Niepuu bu uko khroshü, isidi puo uko pfhü vorkecü sünunu, puo ze keselie, u mezhieko rei puo ze di kezalie, puo geinunu rülilie, mu sidi we rei miatho mu ketho nu tuo di, puo nuneu bu u chatha di lhou vokelie süsü chü thienyü, peteko rei u nei se di Christmas nyi phrelie thienyü mu puo theja bu uko mia puopuo kecü ki vor phrekelie chücie.